भाई, तेरे लिए रिश्ता आया है। पर मैं शादी अपनी पसंद की लड़की से करूंगा। अबे जा रे, तेरे पसंद की तो घर पे सब्जी भी नहीं बनती। हट। फोन उठाओगा जी तुम्हारो? हाँ, कत्ता ही कोनी उठाऊं। फोन तो तनै उठाणो पड़ेलो। डंडान की दे तो कत्ता ही कोन उठाऊं, भाया की सौगन कत्ता ही कोन उठाऊं। ताजब कर रह्यो तू, फोन कतरा फोन कर रह्यो हूं, तू फोन उठा रह्यो, बोल तू। कयां उठाऊं फोन? फोन उठाता ही तो तू पीसा मांगै छै। फोन उठा, बस पीसा थोड़ी छोड़ दूंला। खागो, खागो, मैं तो कत्ता ही खागो, साफ सट कह दे तेरा पीसान को मैं खागो। फोन उठा र आदमी जुवाब तो देवै न, भाई मैं 10 दिन पाछे दूंला, 15 दिन पाछे दूंला। खागो, भूल जा। फोन उठा पहले आन से बात। कत्ता ही कोन उठाऊं, कत्ता ही तेरो फोन कोन उठाऊं मैं। फोन उठाता ही तो तू गाळां काढ ज्यण्ड सन सन। Yeah, boy. Oye, I love you. I hate you.